Iha loron tersa-feira horisehik, oras tuku 3 dadeer madrugada, dia 19 de agosto 2025, ahi han mutuk komunidade ida nia uma iha aldeia Kenu, suku Lela-Ufe, postu administrativu Nitibe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Iha akontese ne'e mós, Señór Sérgio Colo hanesan uma-na'in hateten katak husi ekipa APC mós to'o kedas iha fatin akontese ne'e. Pokoknya nak bail apa isi kau. Oh, yo, na u ume. Ida soldier au, au pika na he dia ne vinu ke na, e sue mai lo fai to. Masa nyo na ihan sa putnan, sai mo hala ne vinu putnan. Piki dia ne kana wina kau dia ne, me dia ne konsisten. Jam 3. Mana mesa kampus. Ilo la ikan mui famese hempui. Señór Sérgio Colo mós afirma katak husu ba governu autoridade RAEOA atu nune'e bele apoiu netik materiál ruma. Tanba iha akontese ne'e mós, Señór Sérgio Colo mós la konsege salva nia sasán ka materiál iha uma laran liuliu ba ai-han. Minau kau hau takam bantuan mi moe kau ka majula mi moe kau kuida ya usu usu. Vai laptai sakau avena sakau ya toko ne ke on heta buni iso. Naile sen sina faene spel hita mate sini hita molok le i. Mena family ai mai kau nane su his mite bana onte fakon. Husi média APB 23 Online News, ha'u Apollo Kevin hato'o reportajen.